Ciao, zia. Siamo di qua, ecco, ecco. Com'ela, Giusepe? Bene, siamo Toni e Nick, sì. Vien a catarme, seto, che te dao la rameta de olivo, che te la meti sul speceto de la machina, seto. Sì, la domenica delle Palme, sì, vero, vero. O te la tachi de sora al leto. Sì, sì, anche. Esatto. Che l'ò fata benedir da Don Bachi G, che G sta par Giannancandido. Ma dai, ma per piacere. Te lo ricòrdito, Don Bachi? I le ciama cosita parché ghe piaxe cantar. Ah, ho capito, beh, come il grande Don Bachi. Che te fasea dotrina quando che te seri picenin. Ah, sì? Che te criava sempre. Addirittura. Sì, parché quando l'era ora de far la comunion te fasei do o tre giri, te ricòrdito? Ah, perché gli piaceva le particole? Ma che, parché l'era pitoco, che el gavea na fame. Poro buteleto. Te gavevi na fame quando te seri picenin che te avaressi magnà anca la cera de le candele. Sì. Te lo ricordi, Don Bachi? Don Bachi, no, a dire la verità. Che prima l'era ne la parochia de Legnago. No, no, no. Che i l'à catà imbriago. No, no. I l'à ligà col spago, i l'à butà nel lago. Sì, ecco, sì. Dai, che gh'era anca sul giornale. Sì, che quando i l'à tirà su, l'à dito: "Poro mi." No, ecco. "Poro mi", ah, eco, "poro mi." "No me imbriago più." Adeso el s'à dato na bela calmada. Sì. Ah, sì? Ma na olta, tra lu e Fra Stornà. Me lo immagino. Ah, i fasea de chele bale, i fasea. Ah, sì? I se metea lì, Don Bachi co la chitara e chel'altro col fiascon de roso e el pan biscoto. Ah, pan biscoto. Seto invese, Giusepe, ci m'à dito de saludarte? Sì, sì, chi? Chi? So fiola de la Nanda Posacenere. Nanda Posacenere. Sì. I le ciama cosita parché ghe manca un dente qua. E ela la ghe posta sempre asì. Ma che immagine stupenda. Che la fumava le Nazionali senza filtro. Ah, sì, pure. Che la gavea un fià da caminela. Immagino, immagino. Beh, te saluda so fiola. Va bene, va bene, dai. Che bela dona che... Ah, sì? Ah, addirittura, sì. Co sta testa de cavei. Come no, certo. Risi! Fisi che te vedesi che laoro! Con quela lì te dovei maridarte, Giusepe. Come adesso. Che l'à eredità da so poro nono Gineto Brasicurti. Parché sì, el metea via, no i tirava fora mai. Che quando l'à tirà le gambe, i gà catà schei dapartuto in casa. Soto el materaso, rento al seciar, dapartuto, fin soto l'ase del gabineto. Beh, insoma, ela l'era l'unica neoda. L'à eredità quatro o sinque campi de brombe. Ah, beh, dai. Sì. Ma tutti con le brombe che li becchiamo noi. Boh, na caseta in campagna co la stala. Sì. E el puinarol, cosita la gà sempre i ovi freschi. Ok. Un toco de orto par la salata. Dopo la gà anca do tre porsei par far su le soprese. Anche. Va a catarla, Giusepe, che la m'à dito che ghe faria tanto piaser védarte. Faremo il possibile, dai. Che? I dixe che no la va mia tanto d'acordo anca co so marì. Ah, addirittura. Aia, aia. La seita criar. Ah, sì. Parché lu no gà mia voia de laorar. Ah, no? El seita zugar a le machinete che el magna fora tuti i schei. Va a catarla, Giusepe. Va a catarla che te te sistemi. Cosita dopo te ne porti i ovi freschi, la salata, sopresa, pansete. Dai, va a catarla, Giusepe. Eco, come steto, Giusepe? Le feto bele le case? Sì, sì, ma non è che in prima serata dobbiamo proprio... Andate a farle bele, seto. Sì, va bene, va bene. E el pisin come lo feto? No, no, ma cosa c'entra adesso quello? Sì. O èlo scuro? No, ma cosa, ma cosa? Vai ai sparesi. Eco, sparesi, vedi. Che i te neta fora i reni. Va bene, ok. E le dixe anca a te di reni. Sì, certo. Èla la to moroseta, quela lì? No, ma c'è anche Alberto, è il marito, giusto? Sì. Ma veto insieme a una sposada? Ma no, no, nel senso, vabbè, insomma. In collaborazione con Autozai, Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno. Gruppo Kairos.